Moilante pone yahpu üne Konyak kahtalante ngaolan ümei ponge tamnang. Üwangne hongnyipu hat me Kohima me kahta nyi kaiye payong ja toi wünpu moilan-e jaiyange üne ngeyange ngohnang. Hatüo jeng me Kohima Deputy Commissioner-e kaiye toman moilan üsheiye kentinglak jingne she iye ngaolan phapu ngohnang. Hatüo jeng me investigation linglak jingne she phayange ngohnang. Tüokhei hatüopa video viral ne mengyang yeshikema-a comment ne mengyange ngaoyang yengohlak jingne she iye hatüo kih-e Naga kahtalante iye ngaopu üne moilan-e shinglak jingne she üne Konyak kahtalan-e jailak jingne she taowa hatüo ngao üwangne ponge tamnang. Üne-o yelakpe toman pei Doctor Zeiwang ya ipu Nagaland me HIV ma hatüo kih ngaipu ngohnang. Tüokhei hatüopa HIV control ne menglak jingne she program taitam üyong lingyange kemlak she hatüo kih-e ipu ngohnang. Ya ipu hisap me mapu kahtalan ünyei ne naoshe naoyhalan kentinglak jingne hatüo kih-e ipu ngohnang. Naoshe naoyhalan she hatüo ipu yeji nyuyong payonglan, noksa ne mengyang pheilan-o üne pregnancylan-o kentinglak hatüo kihpu ngohnang. Tüokhei toman moilan-e nyuyong payonglan jiyapoi, naoyha naoshelan jiyapoi, khushi khushi me yejipe kentinge ngohlak joi wan ja ngohnang. Report phapu hisap me hatüo me Mizoram first üne Nagaland second, Manipur third me ngohnang. HIV test lingyang pheilan 960 üne pregnancylan 919 hatüo kihpu ngohnang. Üne-o Nagaland me HIV ngaipu hatüo Mizoram me 2.3% üne Nagaland me 1.61% üne-o Manipur me 1.18% she hatüo kihpu ngohnangki she report phapu hisap me hatüo ngao-o ponge tamnang. Üne kemne tenyih tengoi she Manipur hei Kuki nyi hokkei wipu yaphan me hatüo kihpu ngohnang. Kuki armylan iman kaiye tangzing she manpu hatüo nyoi ja iman-e capture ne mengpu iman-e tangting camp she iyange capture ne mengyange ngohpu hatüo ngenang. Hatüo jeng me Manipur government iman kaiye Kuki imante FIR phapu tenyihpu Konyak news hatüo me laknang. Jaipu leipu moilan üsheite Kahwange moiman pha.